ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓓꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓡꓴ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓙꓰ ꓥꓳ꓿ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓥꓳ ꓟꓳ꓿ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓡꓰ ꓶꓸ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓰꓸ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓙꓲꓽ ꓢꓴ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓘꓰꓸ ꓖꓶ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓾ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓘꓰꓸ ꓖꓶ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓾ ꓬꓹ ꓗꓪ ꓘꓰꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠ ꓐꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓢꓸ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓛꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓟ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓒꓶꓻ ꓓꓴ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓛꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓛꓳꓼ ꓶꓸ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓠ ꓐꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓶꓸ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓹ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓢ ꓟ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓦ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓢꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓥ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓒꓶꓽ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓱ ꓢ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓡ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓶꓽ ꓠꓯꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓢ ꓟ ꓟ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪ ꓓꓻ ꓟ ꓔꓲ ꓛꓱꓼ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓢ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓡ ꓠꓲ ꓛꓳꓼ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓦ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓥ ꓐꓷ꓾ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓛꓳꓼ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓶ ꓛꓳꓼ ꓶꓹ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓛꓳꓼ ꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ꓿ ꓠꓻ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓶꓹ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ꓿ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓢ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓯ ꓔꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓢ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢ ꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿